Bapa mama saudara dong, beta senang ini hari katong jumpa di acara Mari Kasi Sagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Sebelum katong dengar renungan, mari katong berdoa supaya Tuhan Allah pung Roh Barisi pimpin katong. Mari katong berdoa. Tuhan Allah, terima kasih banyak. Tuhan su sayang katong, Tuhan kasi katong berkat, kasi katong kebaikan. Katong mau jadi Tuhan pung tanda kehadiran bagi orang laen. Tolong katong dengan kebenaran firman Tuhan. Dalam Tuhan Yesus katong berdoa. Amin. Saudara dong, renungan ini hari katong ambil dari buku renungan Wasiat dan dia pung judul Ada Tuhan Pung Muka di Katong Pung Muka. Bacaan dari Mazmur pasal 27 ayat 7 sampai ayat 14. Nas yang jadi katong pusat permenungan di Mazmur pasal 27 ayat 8. Dia pung bunyi, "Hatiku mengikuti firman-Mu, carilah wajah-Ku, maka wajah-Mu kucari, ya Tuhan." Saudara dong, orang banyak yang mau cari hidup bae, tapi son banyak yang mau jadi orang bae. Samua mau dapat berkat, tapi son samua mau jadi pemberi berkat. Katong selalu mau cari Tuhan pung muka, tapi son mau jadi Tuhan pung muka. Beda deng Romo Mangun yang mau jadi Tuhan pung muka. Jadi kalo liat sang dia, tingka ke katong liat Tuhan pung muka yang mau ada sama-sama deng orang susah dong. Pemazmur yang tulis Mazmur 27 kasi tau katong tentang harus cari Tuhan pung muka. Pemazmur bilang, Tuhan itu tampa dia dapat perlindungan. Waktu itu pemazmur, yakni Daud, dia kena ancam dari dia pung musuh dong. Terus dia datang dan minta tolong Tuhan. Hanya Tuhan yang jadi dia pung andalan. Daud bilang, "Biar beta pung bapa deng beta pung mama kas tinggal beta, tapi Tuhan Allah akan tarima beta." Artinya, Daud yakin batul kalo Tuhan Allah akan tolong dia dan sonde kasi tinggal dia sandiri. Deng iman ke begini, Daud dapa harapan dan jadi kuat untuk berjuang. Saudara dong, memang indah sakali kalo katong taru katong pung harapan dalam Tuhan. Terus katong ju bisa jadi harapan kasi orang laen, khususnya orang-orang susah dong. Nah, kalo Romo Mangun bikin begitu di Kali Code, Yogyakarta, dia jadi Tuhan pung muka yang hadir di hidup manusia dengan cara dia pi bakawan deng pengemis, dia bakawan deng tukang pancuri, dia bakawan deng tukang pili sampah, dia bakawan deng parampuan sonde bae dong, sampe akhirnya itu kampung berubah. Orang-orang dong samua berubah jadi manusia bae. Nah, karmana deng katong yang hidup sakarang? Kira-kira katong samua bisa ko sonde untuk buat orang laen lia Tuhan pung muka di katong pung muka? Mari katong berdoa. Tuhan Allah, katong parcaya Tuhan, dan katong mau orang laen lia Tuhan pung muka di katong. Dan begitu orang laen lia katong, orang laen dapat kasih dan kebaikan. Tolong katong supaya katong bisa jadi Tuhan pung tanda kehadiran. Dalam Tuhan Yesus katong berdoa. Amin. Demikian renungan untuk katong ini hari. Jangan lupa e untuk like, subscribe, dan bagi ini video kas orang laen. Karena dengan begitu, katong su ambil bagian dalam pelayanan pekabaran Injil bersama YKB. Yesus memberkati. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.